वैसे अगर देख्यो जाए तो इना मांडा में सबती आगेवान लोगायां ज रे। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। शुरू ती लगाईन आखिरी तक देखी लो, लोगायां आगेवान ज रे। हगायां के मामला में देखी लो तो लोगायां आगेवान। अब मान लो हगायां वईन मांडो मंडी गयो, तारीख फिक्स वईगी, तो का वां पाती आती लावेगा ने वना वदावाली कोण? लोगायां। वरना पाती वदावाली लोगायां, ने हांचका अगर मेहंदी को छांटो लखागा तो लोगायां ज लखेगा। मस्त जोक मारा रे। वाने बेवाड़ेगा तो लोगायां ज बेवाड़ेगा। ध्यान राख, परबात्यां गावेगा हांज हवेर तो लोगायां, यो भी ध्यान राखजो। लाड़ा की खोल भरावेगा जावेगा तो वां भी लोगायां हंडे गीत गाती गाती जावेगा। वईं साल थां खेजड़ी पूजवा जावेगा तो लोगायां हंडे हंडे जाएगा। अबे ठीक कही तो लोगायां का आगेवान क्या कोनी? पूरा मांडा में लोगायां ज आगेवान रे। अच्छा, रिमिक्स आइटम है ये। और लाड़ा लाड़ी का हळद देगा ने तो भी लोगायां ज देगा। उगलावेगा नी, भले लाड़ी वो ने लाड़ो, तो लोगायां ज आगेवान रेगा। अच्छा बात नहीं है। हाँ, खाली वां तो गीत में थोड़ी छाप लागेगा वणा आदमी जी की, और काई कोनी। अपणे आदमी तो खाली टेंट की हाया देवा में ज रही है, डीजे की हाया देवा में ज रही है, यो ध्यान राखजो। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। देखो, लोगायां कही है कि दांत भी काड़ ले, ने रोवा रोवी भी कर ले, ने भगवान जाणे अणा ने रोज भी कणा कणी हिसाब ती आई जाए, चलनी कार में रोज आई जाए, ने अपणा आदमी तो कोशिश करा तो ही रोज नी आवे। बात है सर, क्या बात है सर। हैं? कोशिश करी करी ने मरी जाओ तो रोज ज नी आवे। ने अणाक भाई दरिया जी का कणा कांई तरा ज रोज आई जा। अलग ज लीला है अणा की तो। वान कदी। आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर तुम्हें भी इस वैलेंटाइन लड़की चाहिए तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है, उस पे जितनी हवस निकालनी है उतनी हवस निकालो, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।